Go ahead, Onorab Woodcock. Mersi Mr Speaker. Koleg Onorab, ser, frer Seselwa, pep Pralinwa, bonn apre midi. Mr Speaker, mon pou konmans mon lentervansyon par sa deklarasyon: Sesel pour Seselwa. E mwan Wavel Woodcock, Manm Elekte pour Grand Anse Praslin, mon pa pou zanmen vot an faver pas bay, lease, ouswa vann okenn nou zil avek okenn pei etranze. Mon pa pou vot an faver okenn baz militer etranze lo nou later. Sesel pour Seselwa. Si en pei zanmi i anvi ed nou atraver en grant ouswa en don, napa problenm. Me selman nou later, nou pa pou donn zot. Konman Manm Elekte pour Grand Anse Praslin, mon pou toultan ekout lavwa mon zabitan. Parey mon ti promet zot pandan kanpanny eleksyon Lasanble Nasyonal, ki zot lavwa i mon lavwa, e mon lavwa i zot lavwa. Sa ki pep Grand Anse Praslin i dir, se sa ki mon pou koze. Mon enn zot menm, e mon zoli zil Praslin i vin premye. Prezidan Faure in koz lo Home for the Elderly, pour privatiz sa servis, pour ankouraz sekter prive pour envestir dan en tel biznes. Menm si i pou tax free pour prosen 10 an, mon pa konvenki ki sa pou rezoud nou problenm. Gouvernman fodre kontinyen zwe en rol mazer pour konstriksyon sa bann homes. Praslin nou annan Home for the Elderly, me nou napa en nursing home parey North East Point pour cater pour nou bann aze ki pa kapab okip zot lekor. Home for the Elderly i pour bann aze ki kapab abrite, debourye lo zot menm, me bann vyeyar ki malad, ki annan serten dezabilite, ki pa kapab okip zot lekor, zot napa en landrwa. Mon fek pe deal ek en ka kot en madanm aze ki son msye fek kit li, pe ganny difikilte pour li ganny en landrwa reste. I pa vwar kler, e Home for the Elderly pa le pran li, akoz zot napa resours ou mwayen pour okip li. Nou bezwen en nursing home pour deservi nou bann vyeyar pli vilnerab Praslin. Leta ledikasyon Sesel ozordi i alarman. Zis 41 poursan etidyan S5 ki'n kalifye pour antre dan en lenstitisyon pos-segonder pour 2018. Sa i montre ki Minister Ledikasyon anba gouvernman Parti Lepep in fail. Apre ki LDS in koz lo la a plizyer repriz, aprezan ki gouvernman pe konsider kreasyon en lekol teknik e vokasyonnel ki pou pran zanfan depi S3. Mon senserman krwar ki nou bezwen en tel lekol, me nou bezwen al pli lwen. Nou osi bezwen en lekol ekselans Sesel. Menm si nou konmans avek zis 140 etidyan dan sa lekol, nou bezwen donn bann etidyan Seselwa en target, en nivo pour zot aspire pour arive. Nou bezwen lev standar nou ledikasyon, e lafason pour fer sa, se lev standar nou bann ansenyan. Dapre Minis pour Ledikasyon, lamazorite ansenyan lakres ek primer napa sertifika. Fer vini ansenyan sorti Moris avek Fiji pa pou rezoud nou problenm. Minister pour Ledikasyon ek Resours Imen i bezwen met an plas en progranm pour train e empower nou bann teachers. Menm si de nouvo laklas in ganny fer primer Grand Anse Praslin, e en proze pour batir en nouvo blok lo vye lasal a manze Grand Anse Praslin i dan plan, travay tanzib lo lekol Praslin Segonder pa ankor konmanse. Minister i bezwen delivre lo bidze time frame ki Lasanble Nasyonal in aprouve pour konmans bann proze dan Grand Anse Praslin Primer e Praslin Segonder. Mon bann frer ek ser Seselwa, ozordi bokou bann keksoz ki Seselwa pe benefisye in vin anfors apre ki LDS dan nou bann kanpanny e dan Lasanble nou'n pouse pour vin en realite. LDS ki met presyon pour tir income tax lo saler minimum. Trezyenm mwan saler sete propozisyon LDS. Tax ki ganny retire lo konpansasyon, overtime, commuted overtime, service charge, gratwite, trezyenm mwan saler e peyman a lafen kontra, tousala se bann keksoz ki LDS in pouse pour vin en realite. dan nou pei. San LDS, gouvernman Parti Lepep pa ti pou zanmen fer sa bann keksoz. Zis mazinen tou sa ki nou'n pouse pou vin en realite ozordi konman en lopozisyon. Si zot ti met nou State House, ki nou ti pou fer? Sesel ti pou bokou pli devan avek LDS. De milyon e de milyon ki'n ganny vole par gouvernman Parti Lepep ozordi ti pou'n reste dan pos, dan kof Leta, dan pos lepep Seselwa. Voler ek bandi pa ti pou ganny tolere dan nou pei anba en gouvernman LDS. Mon bann frer ek ser, progressive income tax pou vin en mwan pli boner an Zen. Gouvernman Parti Lepep ti byen kapab fer progressive income tax vin anfors an Zanvye. Pou fer monte pri bis 7 roupi ti vin lo fast track. Progressive income tax ki pou met plis larzan dan pos Seselwa in vin lo ledo torti. Prezidan ti fer en deklarasyon dan son mesaz Leta Lanasyon. Dapre statistik pli resan pibliye par Biro Statistik lo Lanplwa, ti annan en mwayen 48,195 dimoun dan lanplwa formel. Sa sif i enkli 17,757 etranze ki lo permi travay. Nivo devlopman e groser nou lekonomi i montre ki i annan plis plas travay ki i annan Seselwa ki pe rod travay. Pou sa rezon, pei i bezwen travayer etranze. Sa ki Prezidan Faure ti dir. Msye Speaker, mon pa pou dakor avek Prezidan ki Sesel i bezwen sa kantite etranze. Bokou zenn Seselwa kalifye ki'n fer zot degre, zot masters, zot ganny overlook par bann konpannyen prive an faver bann etranze ki parfwa mwen kalifye ki zot. Minis pou Imigrasyon avek Lanplwa pa pe fer ase pou safeguard nou bann zenn kalifye Sesel. Etranze pe pran zot plas. Bokou bann zenn pe kit Sesel pou al rod greener pastures akoz saler ki gouvernman pe ofer zot Sesel i tro ba. 10 mil roupi pou en degre. Eski i vo lapenn? 15 mil pou en masters, i en fars, Mr Speaker. Sa bann zenn i gaspiy zot letan e lenerzi etidye pou ganny bann saler peanuts, konmsi en gran savan. If you give peanuts, you get monkeys. Ase pran nou bann zenn konman bann lenbesil. Donn zot saler ki zot merite e zot ava reste e travay Sesel. Problenm travayer se akoz sa fleo drog. Plis ki 5 mil Seselwa, sirtou bann zenn, pe abiz bann sibstans danzere parey eroin. Gouvernman fodre fer plis zefor pou rehabilitate sa bann zenn. Komisyoner Lapolis avek led Coast Guard e Customs i bezwen fer plis zefor pou aret bann Escobar e anpes drog antre dan nou pei. Ankor enn fwa, Air Seychelles i dan problenm. Lafot lekel? Se lafot gouvernman Parti Lepep pou la dezyenm fwa. Sa lagreman Air Seychelles avek Etihad Airways ti en kabri dan sak. La prezan se 150 staff Air Seychelles ki pe al pey le konsekans. Prezidan Faure i merit apologize avek sa bann staff akoz i ti donn zot son parol ki personn pa pou ganny met deor. La mon pe mazin bann staff dan Sales and Marketing lo Airport Amitié Praslin ki tre konsernen avek zot lavenir. E personn pa ankor dir zot nanryen ki pou arive avek zot. Ase fer soufer sa pep, ase kit pep Seselwa dan dout. Dapre gouvernman, dan zot demars pou swadizan redwir kou lavi, gouvernman in deside ki apartir le 1 Zilyet sa lannen zot pou tir trade tax lo lenz pou vin 0 poursan. Petet sa i kapab ede fer desann pri lenz. Me eski gouvernman in pran kont bann dimoun ki dan biznes koud, bann koudriyez? Mon'n ganny de call Merkredi ek Zedi pase par de madanm ki dan biznes koud. Enn sa madanm ti a sot larm. I dir mon ki in envestir dan son biznes, in anploy de trwa zenn, in montre zot koud e pe pey son tax tou le lannen parey tou lezot biznes. E i santi ki sa mezir pou afekte son bouse manze. Eski gouvernman pou get dan lentere sa bann dimoun ki dan sa biznes? E si zot in pran kont ki mannyer sa bann dimoun pou ganny afekte? Ki gouvernman pou fer pou ed sa bann dimoun avek sa mezir ki pe vin anfors apartir Fevriye? Saler minimonm ek pansyon pou ogmante par 200 roupi pou vin 5,250 roupi. Kestyon ki mon pe demann mon lekor, se ki diferans ki 200 roupi pou fer? Deza bis in mont 7 roupi. En travayer ki fer de voyaz bis par zour i deza pe pey 80 roupi anplis tou le mwan. Avek delo, elektrisite ki kontinyen monte, ek revi nouvo tarif ki pou vin anfors lannen prosen, pri lavi pou kontinyelman ogmante, tou keksoz annefe pou ogmante. Gouvernman Parti Lepep pe refize servi STC pou set bann benchmark pou bann pri komodite debaz pou fer desann pri komodite Sesel. Bann middlemen i ankor pe anrisi zot lekor atraver STC. Gouvernman fodre sakouy li. Si zot pa kapab, kile, les LDS travay. Prezidan in koz lo reviz polisi lo lentegrasyon vertikal dan sekter tourizm. Me i pa'n donn okenn detay lo ki bann mezir ki pou ganny pran. An se moman, se bann DMCs ki annan monopoli lo sekter tourizm Sesel. Fodre sa bann monopoli e oligopoli ganny kase pou nou lendistri tourizm bouz pli devan. Pour plizyer lannen, zabitan Praslin pe demann en semen piblik Laplenn Olandez ki pou konekte Baie Ste Anne e Grand Anse Praslin. Mon'n koz lo la dan lepase, me ziska prezan nou pa ankor ganny en time frame kan sa proze, kan sa semen pou konplete. En landing fee pour touris ki vizit sa de zil i en keksoz ki bann biznesmenn Praslinois in propoze dan lepase. Dapre Prezidan, to sa landing fee pou ganny finalize swivan diskisyon avek bann partner dan sekter prive, e reveni ki ganny kolekte pou al dan Praslin Development Fund e La Digue Development Fund pour devlopman sa de zil. Sa ki pli enportan, se lekel bann dimoun ki pou lo Praslin ek La Digue Development Fund, La Digue Development Board. Lekel sa bann dimoun ki pou zer sa fon? Nou pa le en lot ex-board L'Union Estate. I byen ki pou annan en dezyenm kab soumaren pour koneksyon internet Sesel, an ka sa lot kab i ganny andomaze. Me tan ki nou annan zis Airtel e Cable & Wireless konman sel internet provider Sesel, sa de konpannyen pou kontinyen annan oligopoli lo market e kontrol kou internet Sesel ki deza tro o. Pour internet desann, gouvernman i bezwen ankouraz plis konpetiter. Les bann lezot internet providers antre Sesel. Konpetisyon pou fer pri internet, kou internet desann, ki pou osi ede redwir pri lavi. Akoz ozordi, internet i pa en luxury, i en nesesite pour biznes e osi pour kominikasyon. Prezidan in koz lo proze pour ogmant kapasite danm La Gogue. Me i annan en proze, plizyer lannen pase, ki personn pa koz lo la. Proze danm kot sa gran water catchment Laplenn Olandez Praslin. Zapon ti donn donasyon materyo pour fer danm. Ki'n arive avek sa proze? En tel proze pou rezourd problenm delo Grand Anse Praslin. Mon pe fer en pti resers lo la, mon pou donn en pe plis detay pli tar. Watch this space. Apre plizyer meeting ant Minister pour Lanvironnman, bann MNAs Praslin avek lezot stakeholders, en business plan pour Fond Ferdinand in ganny drafte. Byento, Fond Ferdinand pou annan en nouvo management board. Apard prezervasyon kokodmer, bann plant endemik e National Heritage Site dan sa fon, en plan biznes pour kolekte reveni atraver bann aktivite dan sa fon pou vin anfors. Non selman ki larzan i ganny kolekte pou ganny servi pour prezervasyon ekolozik sa rezerv, me reveni ki sa fon i generate pou osi deservi zabitan Grand Anse Praslin atraver en development fund, en Praslin Development Fund. Pour le moman, i annan anviron 2600 viziter lo Praslin par zour. Me selman 33 dimoun ki vizit Fond Ferdinand par zour. Plan se pou ogmant sa par 100 dimoun par zour e gradyelman ziska 150 dimoun par zour. Tiket pou ogmant pou vin 150 roupi e a ganny revize dan lefitir. Sa rezerv i kapab kolekte ankor plis reveni atraver en kafeterya, host bann levennman e osi par batir en laboutik souvenir. I enportan ki bann third party i ganny retire dan lavant kokodmer e fer ogmante pri kokodmer pour ki sa fon e management sa fon i kapab anmas plis reveni. Fond Ferdinand i annan en kantite potansyel pour generate plis reveni ki pou benefisye nou zil. Apre ki mon'n met plizyer lanfaz lo redevlopman lasose Grand Anse Praslin, mon annan gran plezir pour anonse ki en konsep in ganny prezante avek Komite pour Devlopman Lapes Praslin. Sa i vin apre konsiltasyon SFA avek tou lede MNA Grand Anse Praslin e osi avek lezot partner parey Lasosyasyon Peser, Lotorite Por e Lasosyasyon Biznes Praslin. Lekestyon aprezan se funding pour sa proze. Nou'n ganny dir ki en porsyon larzan pou sorti dan en fon ki European Union in donnen e larestan SFA pou rod en grant avek JICA Zaponnen. Mon senserman krwar ki sa Gouvernman i bezwen konn son priyorite. Sa ki pli enportan Sesel se devlopman nou lendistri lapes ki nou bouse manze e osi ranforsi nou lendistri lagrikiltir Sesel, sirtou lo Praslin ki nou bezwen resisite dan lanmor. 900 milyon pou tinel i en fars. E i montre ki Gouvernman Parti Lepep pa konn zot priyorite. Olye depans sa kantite lo de tinel, akoz pa envestir dan lagrikiltir ek lapes? Ozordi dan 124 parsel ki ganny allocate avek bann fermye lo Praslin, i annan 40 fermye, 32 poursan fermye pe prodwir mwens ki 50 poursan kapasite zot laferm. I annan 13 morso later ki prodiksyon agrikol lo la i mwens ki 20 poursan. Grand Anse Praslin, plizyer fermye pe ganny problenm akse avek delo. I annan plizyer sizesyon pou sey rezoud sa problenm. Fer monte oter basen delo Nouvelle Découverte pou ogmant stokaz delo. Aranz basen Zalouzi pou deservi bann fermye dan rezyon. Minis pou Lagrikiltir ek Lapes i bezwen ede met plis lenfrastriktir an plas, ed bann planter pou ganny akse avek bann loan ki zot kapab servi pou bati bann lenfrastriktir ki zot bezwen, parey bann shade house. Bann fermye pe ganny difikilte ganny loan akoz natir zot biznes. Gouvernman i merit rod fason pou ed bann fermye ganny akse avek finans ki zot bezwen pou aste bann lekipman neseser pou relans lagrikiltir Sesel, e sirtou dan bann distrik ki annan bokou later lagrikiltir, parey Baie Lazare, Anse Boileau avek Praslin. Ozordi Minister pa kapab kontinyen dir fermye servi zis pyos ek lapel. Lemonn pe evolye, ozordi fermye pe servi trakter. Ed sa bann fermye pou ganny akse avek bann led finansyel pou ede anmenn lagrikiltir lo en lot nivo e lo en lot standar. Bann fermye in osi fer sizesyon ki en levy ouswa taks i ganny mete lo bann legim enporte pou protez marse lokal. Problenm drenaz i en konsern nasyonal e Grand Anse Praslin pa'n ganny eparnye. Grand Anse Praslin i ankor pe fer fas avek problenm inondasyon, sirtou pandan sezon lapli. Minis pou Lagrikiltir in donn en langazman e dir ki i pou travay avek Minis pou Lanvironnman pou rezoud sa problenm lo bann laferm, me drenaz i en konsern tou zabitan Praslin. SLTA, Minis pou Lanvironnman e tou departman konsernen i bezwen get serye dan sa problenm inondasyon Grand Anse Praslin. Promes in ganny fer pou konmans proze drenaz Roche Corbizeau avek ex-Teachers Estate, apre kouver lezot rezyon. Me travay pe bouz tro dousman. Si i en konsern bidzeter, pran en bout ankor dan sa 900 milyon roupi ki Prezidan i le servi pou fer tinel. En drenaz, resirfas semen dan distrik, Gouvernman Parti Lepep pa ankor kapab fer, selman zot le fer tinel. Grand Anse Praslin semen pa ankor kapab fini resurface. Konsolasyon in aret dan semen akoz paver ek roller pa bon. Olye rod 9 milyon roupi pou tinel, akoz zot pa aste en paver ek en roller nef, donn pep Pralinwa, nou ava servi. Gouvernman, 900 milyon, I mean. Gouvernman nepli konn zot priyorite. Milyon promes, me pou delivre, zero. Bann zabitan ki reste obor Airport Amitié Praslin i konsernen regardan lagrandisman sa airport par SCAA. I annan bokou zabitan ki reste obor fens sa airport ki'n ganny dir par MLUH plizyer lannen pase ki zot pou ganny relocate. Me ziska prezan zot ankor pe espere. Sa bann dimoun i dan limbo e Minister pou Litilizasyon Later i bezwen enform zot lo zot status. Nou viv dan en Sesel kot tou lans dan nou paradi i sipoze piblik, kot tou Seselwa i kapab akse sa bann lans san okenn difikilte. Me pep Pralinwa i fristre e ankoler, sirtou zabitan Grand Anse Praslin ki ozordi pa kapab ganny akse avek enn bann pli zoli lans Sesel, sa se lans Anse Georgette. Ozordi nou bezwen demann permisyon etranze pou kapab al lo nou lans ki pou plizyer zenerasyon nou desandans in ganny akse avek san okenn problenm. Ozordi Pralinwa i bezwen met booking pou ganny akse avek nou lans. Menm bann etranze ki sorti dan tou kwen lemonn pou vin vizit sa lans, zot retourn se zot dezapwente akoz zis kliyan Lemuria ki kapab enjoy sa lans. E ki Gouvernman Parti Lepep in fer? Ler pep Seselwa in konplent, in fer en pti santye san en signboard, kot personn pa konnen kot pou pase, i dir Pralinwa servi. Touris i ganny atake lo sa santye. Touris in perdi lo sa santye. Plizyer dimoun in tonbe, in kas lipye. Konbyen fanmir Seselwa ki pou kapab servi sa santye pour anmenn zot zanfan lo lans? Konbyen vyeyar pou kapab servi sa santye? Mon bann frer ek ser Pralinwa, sa gouvernman Parti Lepep pe pran nou konman en fars. I ler pour en protestasyon. Fodre ki nou boykot sa bann keksoz ki mal, ki vyol nou drwa, dan en fason byen e dan lape. Nou pa bezwen en naughty corner parey Prezidan Faure i le met nou ladan. Nou annan en drwa pour eksprim nou lopinyon, nou annan en drwa pour rasanbleman e nou annan en drwa pour proteste. Mon bann frer ek ser, mon pa pou zanmen bliye protestasyon kot Libreri Nasyonal pour demann reform elektoral, pour demann Gappy out. Mon pa pou bliy lamars ek protestasyon kot SBC ki ti pe disseminate bann fo propagann e rapor parsyel, kot nou tou nou ti dir Onezime out. La ozordi zot le fer Sesel retourn 40 an annaryer anba en sistenm Fidel Castro kominis. Byento, si nou les sa bann boug, nou pou parey Lasin, kot social media pou ganny ban. La zot le censor lepep Seselwa. Facebook in fer bokou pour ekspoz koripsyon ek bann vol dan sa pei. Ler zot ti pe servi SBC pour senm zot bann fo propagann, social media ti fer ladiferans. Social media ti ouver lizye lepep Seselwa. La ki social media in vin en boubou pour plizyer bann eks-sef ek sef koronpi dan gouvernman, zot le censor social media. Lepep Seselwa i annan son drwa dekspresyon. Wi, fodre nou servi li dan en fason ki byen, me nou pa pou aksepte en bando lo nou lizye ek masking tape lo nou labous ankor. Msye Speaker, premye fwa dan listwar Sesel, en tim volleyball madanm Praslin i ariv lo sa nivo. Praslin Girls in ariv dan final sanpyonna klib volleyball Zonn 7 Lafrik. Lepep Pralinwa i fyer. Me zot parkour pour ariv la i pa'n fasil. Mon ti al vizit zot State House, mon ti al vizit zot Stad Linite resaman. Pa trakase, nou pe monte State House. Pa trakase, nou pe vini. Mon ti al vizit zot Stad Linite resaman, Praslin Girls. Zot moral ti o, me zot ti pe eksprim dezapwentman avek zot lozman. Kondisyon ki sa bann fiy ti pe reste ladan i deplorab. Sa landrwa i sal. Zot ti bezwen met lanmen ansanm pour netwaye. Fan napa, sa de ki ti la ti'n kase, i ti parey zot dan en sona. Tim in bezwen tap laport pour kapab aste enn de fan, ki pa fer gran diferans pour retir sa lasaler ki zot ti ladan. Plizyer zwer zot tansyon ti'n monte. Sa ti dapre zot manager. Lozman pour bann atlet e tim Praslin ki vin Mahe i toultan en problenm. Zot ganny refund zis 1800 roupi pour sak match lig ki zot zwe Mahe. E zot ganny selman 12000 roupi par lannen. I pa zis Praslin Girls, me lezot tim e klib Pralinwa ou La Digue osi. Mon fer en lapel avek Minis pour Spor, ki en lot Pralinwa, pour get dan welfare nou bann atlet Pralinwa dan lefitir. Annou rekonpans zot pour zot bon performans. Annou ankouraz zot, pa zis dan graden, me osi finansyelman. Mon donn mon langazman ki mwan, Wavel Woodcock, mon pou kontinyen travay pour zabitan Grand Anse Praslin e pour mon zoli zil Praslin. Mon pa pou zanmen les tonbe. Sa travay ki nou'n konmanse ansanm, nou pou fini li ansanm pour lanmour nou zil. Mon pa pou les en landormi ek en lanmok met retar dan sa travay ki nou pe fer. Pep Pralinwa i konnen ki mon pe koz lo la, zot konnen mon pou travay pour zot. Praslin i nou zil beni e nou pa pou zanmen les tonbe. Mersi, Msye Speaker.